Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Herbert Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo hamya phaiphi ou. Tini sal broima August bosi saisini kholpheh thammo nrao no kautma se nrao ma le bo se. Betha khe mkha sa ye nrao ma tongphi ou, chini Bru jati yo haba betha khe ka tongmo ni bsing yo ada zaga wo bai ada para wo haba kaya khe ye, ake ni tongmung ake ni chámung khe ye tini krung pho khuilai mai ya khe ong ye tongmo abo se. Abo le tma hing sing khe, miya phuh wo Tauboi hathái hing ye nai Kanchanchora khaoh bai ni Kanchanpur sub division no Tripura wo Sadin Joy hing ye nai bosi kholpheh tham bung no saohkhlom hahsari ye mthoi ye hoihmo se. Saohkhlom hahsari hingmo khe Kaubru bai khe, tre keha kauthai bai khe loi hahsari ye mthehmo hingmo se. Abo deima ongmo ma chini Bru wo khuilai mai ya kho khe ong ye tongmo no betha khe mkha sa ye ma tong ou. Are ong bai ye tini yo joto no sa nrao ma kautma pho no ong ya, akhe joto ni zaga wo pho no nangpai ya. Are hing pho bo kauthai nrao no sa ye khnari mchumo le ma hing sing khe, chini Bru, chini Tripura wo se hing sna, Tripura bai Assam wo je Christian kroithaihma zaga wo se hing sna. Are hing pho ang sa dera nai ya, bodeima zaga wo betha khe ye wailai sulai, moidalaimo hing ye amo no ma khuilai mai ya kho khe tini krung ye onglaipai ye tongmo ba ye, bo Sadin Joy hing ye nai Tauboi hathái ni pho bsa khrouhtham mpha khe bsa steh thaoh se, houhgra thaoh se bosi skuh chouh ong tongnaima no bera ye, bihih bsa bera ye khuinangma thanng ja ha. Are ong bai ye betha khe ye jati yo bodeima hamyama khuilai mai ya khe ong tongmo no nuh ye mkha sa ye ma tong ou. Are ong bai ye tini yo ang samchumo le bo, chini jati yo bodeima samung chayama chung khui ye lalai mai ya ong tongmo, chini jati yo haba kaya ongmo bai chung jati chaya ongmo ma sirimo se ong nai hingma chung ou. Are ong bai ye tini yo bodeima montro gyan hingmo no snung snung ye being no nosto khe tongnaima jat chung bodeima no para wo pho si mi hing khe, chung uaingsouh ye bengkhlai hoihlai na, ruhkhlai hoihlai na hing ye ang joto no pho siriphi ou. Abo dei khe miya khiphuh pho Tongsora hingmo para wo montro bodei khe onglai ye hingmo mani, joto chudri pairi a bichar khelai ye para ni khaih thanngmo rao nrao sikhna. Are ong bai ye bo jama samung chaya no le chung si ha hing sing khe para wo chung khoma khelai nai ya. Chini takhu phongthou, mkhu phongthou, bodeima jati yo hamyama bai keha ni sahka wo mthoimainaima ong ye tongmo no le chung khoma khelai nai ya hing ye ang joto no sa ye nrao mchuphi ou. Are ong bai ye tini yo chini jati yo bodeima khe onglaimo le mungha pho lap kroi. Tini Bru jati sachouh, je thing zaga pho chung mchom hachouh pho kayang tongmo wo, bodei khe montro bai khe ye chung mthoilai ye tong ha sing khe, chung brekhe haba kai lamai nai, are ong bai ye betha khe jati yo kha sa ye ma tong ou. Bodeima no chung betha khe haba lalai ye para wo pho je, para wo sinai rungnai houhgra kaham rao bodeima no naichom ye chung phrunglai ye naichom ye haba kaham khe lakhruhlai ya ha sing khe, bodeima chini jati yo khuilai mai ya kho khe ong ye tong ba ye betha khe mkha sa ye ma tong ou. Abo dei khe taoh wo pho bo Sadin Joy hing ye nai bung thoi ye thanngmo, tini bo mthoinaiha pho, bung pho bsa le bung no mthoimai mi hing ye nouhsingkhor wo khakchangmung mai nai mai ya. Keha no sonaring khe maimo, keha no randi bamoi khe maimo le pap se klái ou, je dormo ni dei khe thanng sing khe. Are ong bai ye jati yo pho haba kaima se. Are ong mi bodeima montro, tini klum ksak being tai sasu hammo jama montro le snunglai mi ongphi nang pho, bodeima mthoimo jama being no nouhsingkhor wo hamnaoh rimo jama montro le chung snunglai ye tongmai sing khe, hamnai hing joto no sa ye ma khnariphi msong ha, khakchang ha. Joto no ang khakchangmo yaphaih ou. Chini aini bsai nougkha saltham ni bsing yo matang ongo hahsari ye mthoi yamo ni bo panda wo nang no ang khakchangmo yaphaih ou. Are ong mi ang no sasu saijoro to ri naima tong khe ang no saijoro khe kra di. Chini nouh building khongha ni maimo, abo pho tungpai ha nougkha saltham ni bsing bai se. Boido mkrung mkrung tui berai ye snammo. Abo ni baoh panda wo sa nang no khakchangmo yaphaih jam se. Aini, ang khebu, aini bsai khebu 23 bosor, ai khebu 24 bosor se. Aphi se steh ketham kaja wo ang brekhe tongnai bo ye. Abo ni baoh panda wo ang no sasu saija ri ra di, ata song, mama song. Nang no khakchangmo yaphaih ha asa no ang kho.